सब सामान उठा लावा जौन है। ड्रमो लेते ही? हाँ, ड्रमो ले आवा। Oh, I am fresh looking. नो, माई मेहरारू। Oh, one, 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 please. माई मेहरारू, हम सुहागरात देखिंग। 500 rupees. No. हट। का भवा, काहे चौंकत है इतना? ई का होई भैया? अरे यार भैया, एका देत हई गेहूं रखे बिना यार। यार भूख बहुत तेज लाग गया, आवत है ये ना, ना समोसा लेके, खोपड़ी खराब होत क्या है हमार? अरे आवत होई है यार, सबर करा। हमसे बड़ा हा खुद है, यहाँ बैठ के खाए लाग होई है। हाँ, ठीक है। देखे, हम तोसे कहत रहे ना, ई हाँ हाँ है समोसा खा ली सब। समोसा कहाँ बा हो? समोसा ना रहन यार। बहाना बतावत है साले, नहीं के खाए ले होबे तू। सही, मजाक ना करत ही। को समोसा रहबे ना भै यार? नाही बनावे चलत रहे, नहीं तो हम कितनी देरी लखित। अरे का हुआँ आलू निकोलत रहे यार, फिर इतना देर? सही में लोइया निकलवाए नहीं। मजाक ना करा यार, अब यह यार समोसा नहीं लाया। समोसा ना ले, संझा के चला अंडा उंडा चले। चला, बाद में उहो ना खाओगे, बतावा तो है। अरे चखना के साथे काहे ना चले यार। चला ठीक है, हम संझा के इंतजार करेंगे। ठीक है, एक बात बताइबे? का? जैसे अपने सब खूब पढ़े तो ऐसनो कमजोर रहे ना? हाँ, कमजोर रहे हम तो। लेकिन का बात है, वो जैसे अब आगे करे के चाहे कुछ, तो अपने सबके इंग्लिश में बात करे धीरे धीरे, का जान इंग्लिश तेज हो जाए। इंग्लिश में? हाँ, अब जैसे, "You are looking hot." कहाँ पे थे तो बोल लेते कैसे? अरे यार, इतना तो पढ़ेन रहे, ABCD तो उते रहने, अब वो सुने रहे हैं मोबाइलिया में ना। अच्छा। हाँ। इनसे बढ़िया त हमहिन बोल ले। का बोला? "You are pink water." You are Marco Jansen. भग बे, हैं? लुंगी एनगिडी। अबे साले, ओका मार्को यानसन ना कहते, नॉनसेंस कहते। हाँ, हाँ, तू साले एकदम नॉनसेंस है। You are right, right. यू आर गिव मी 1000 रुपया। Not money. My cycle, cycle. अच्छा। My cycle. योर साइकिल इज चलाइंग? नो, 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 नो। वो चैन उतरिंग। चढ़ाइंग? नो, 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 कुत्ता फेंकिंग। दिस इज माई चप्पल। वो घिसिंग, घिसिंग, गोटी घिसिंग। भाग बे साले, तू सब बेइज्जती करे लागा था। यह है कि इंग्लिश अब आवे लागा, यह हमका लागा था पढ़े में तेज होइ जाए होइ। ऐसे बोलत रहे हो तो हम जानते अंग्रेजो पीछे होइ जइहें। अरे बिल्कुल यार। और का? हल्के में लेता है। बस अत्ते हम पढ़े ना आए, अगर पढ़े होइत ना सरकारी नौकरी पाइ जाई। ओ। पढ़ लो ने। माई बाबू आइंग। Nice looking, you are good. नाइस लुकिंग करबे, मारब एक कंटाप, बूढ़ गया बुआ भाई तो का, ता ससुर नातिन का करता है। I am not flying, man, woman, oh, man, man, man. चुप रह बे ना तैं। You are पहले बताओ हिंया का करे आए तैं? अरे बाबू, दिस इज, यहाँ पार्टी होइंग, पार्टी, पार्टी। पार्टी? मतलब यहाँ दारू चलती है, शराब चलती है साले? नो, no, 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 no. नहीं कक्कू, I am not drink. का बा नॉन? नो, नॉन नहीं। हाँ। कक्कू, listen to me. अरे सारे, एक एक जने बोला तई, साफ बोला जौन हम समझ पाई। यहाँ पार्टी होइंग और चखना में एग, एग, एग। एका मतलब तू दारू पियत, यहाँ चखना चलता है ना यहाँ साले? तोका इतना साले, तोका ई ना जनाता है, कौनो जतन दुआह बियाह हेरे ही हम, ओका चल कह ले, साधन घरे खड़ा है साले। What? और का? अरे साले। नो, नो, नो कक्कू। माई बियाह, बियाह। बियाह, दू बियाह, मतलब दूसर की वाइफ। Wedding, wedding. हाँ, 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 ओ, वेडिंग, यस, ओ। यस, यस, समझ गया मैं। ए लौंडे, यस। इन्हन का बोलता है? वो इंग्लिश बोलिंग, बोले, स्पीकिंग, वो क्या कहते हैं? हाँ, स्पीकिंग, स्पीकिंग। हाँ। अच्छा, मतलब इंग्लिश मीडियम जाती है पढ़े? हाँ, चला बाबू, यस। चलो। चला जल्दी, आवा। नाऊ ठाकुर, नाश्ता पानी होइ गया, काम आगे बढ़ावा जाए। अरे तो नाऊ ठाकुर, मनई चीन्हा करा पहिले, हम नाऊ देखात ही तोहका कि दुल्हा के बाप ही हम। नॉट नाऊ, काका, काका। तनी पगला कम यार। अरे यार, वैसे नाऊ खान सजे हैं, त हम कहा नउए होइ। अरे तो का भा, सजा लड़िका के बाप है नोए, पहचानते नाहीं, लुबुर लुबुर करे है। अरे दिमाग लगावा कर बीचे खाने। काका। हाँ। Don't hungry, don't hungry. ई का बा डोंट हंगरी? यार समझावा इनका। ए भइया, तनी हियाँ अंग्रेजी कम बूका। वो असल में हम पढ़े ले ज्यादा है ना। ये इंग्लिश मीडियम, साढ़ू भाई। अच्छा, इंग्लिश मीडियम। Yes, yes, yes. काहे? ससुर के नाती, अगर इंग्लिश पीबे तो मारब एक कंटाप तोका, इहो जान ले हाँ। English speak. Not drinking. अच्छा, अच्छा। Oh, nice looking. You are beautiful. हाँ, हाँ, ये सब का बा होता है? बर विदाई करवावा, चला। का बा नाइस लुकिंग, हम समझते नहीं ना। यू आर अनपढ़। ए भइया। हाँ, साड़ू भाई। तनी इनका से ओए। वन किस मी। ई का बोलता बे? अरे, वन किस मी, प्लीज। सारे मिस यू को होत है, हुआँ किस माई चुम्मा होत है रे। Oh, yeah, yeah, yeah. इन्हन पागल त ना आया है? No, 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 no. I am not पागल। वेरी पागल, वेरी। का बताई हम, ई एक काम करा, जल्दी विदाई करवाइ के यार, छुट्टी ले। जानता है? सब समनवा उठाए लावा जौन है। ड्रमो लेता ही? हाँ, ड्रमो ले आवा। Oh, I am face looking. नो, माई मेहरारू। Oh, one, one वा, please. माई मेहरारू, हम सुहाग रात देखेंगे। 500 rupees. नो। हट। का भवा, काहे चौंकत है इतना? ई का होई भैया? अरे यार भैया, एका देत ही गेहूँ रखे बिना यार। साड़ू भाई, एका रहइ द्या, और कुछ दे दे। देखा भाई, ई आइ गया है इनके ने मरते, अगर ई जइहें त इहो जाए। साड़ू भाई ना, एका हम ना लेबै, और कुछ दे दे। अरे मनी, यार, money, money, money. हाँ, कैश रुपया होइ देवाइ दे ना। अरे कैश रुपया तो दइ दीन गया है पहिले न यार। ना, एके संतिया, एका वापस कराय द्या दुकानदार का। कहो। हाँ। ड्रामा देखते मान अंग्रेजी भूल गए, हिंदी में आइ गए। अरे यार, सब अनपढ़ हाँ, लेकिन अब जनबे न। एक काम करा, गाड़ी बुलावा लदाई। गाड़ी बुलावा और सामान हम निकाल बाबू हो। हाँ। हम इसको ना लेबै। इसको न लेबे? हाँ, मतलब एका न लेबै। ससुर के नाती सामान मिलता है, काहे न लेबे? अरे, एकदम नया आटा है, देखा, पुरान ना बा। बतावा का भा, इतना चमकता है, नवा नौठा सामान मिला है तो। तो उन्हन बतावे के था भी ना आया है। एकदम ठोसवा है, फिट है एकदम। Not now. हैं? मतलब हमरो ना समझ में का बोलता। अरे, एका रहइ द्या साले लेके। भैया, बहुत खतरनाक है। यार, हम कहत ही देखा, अगर इनका विदाई होइ त ई जाइ। No, no, very dangerous. हम विदाई ना होए। तो बाबू। ले, लइ चला जाए, रास्तों में बेच ली। हम कहत ही काहे के डेरात है यार, ऐसी तू? भैया, एमन दुर्घटना होत है यार बहुत। यार, ऐसे अबे अफवाह हम, मतलब उड़ात है का? यार, पागल है यूं। एक काम करा, एका वापस कइ देहु, जिन दे, जिन दे, रहइ दे। हाँ, ठीक। लइ जा। नहीं तो हम तो कहत ही अबे टाइम ही आय, रखवाइ ले गाड़ी पर। नो, नो, बाबू। I am not time. कायदे से मनई की तरह बैठ जा बेटवा। हमका लगा दिमाग कम है इनके। ए भैया, हे। अरे यार भैया, मिल रहा था, हम लइ जाबे इनका, कहइ दे ससुर नाती का। चलो ठीक है। जरा सामान। एक गाड़ी को वहाँ पहुँचाओ डाला के लगे। वहाँ पहुँचाओ, जो सामान हो या उल्ला वाला दबावा। हाँ, बाकी सब समनवा लदवाए दी नहीं। चलो ठीक है। बाबू, इसको हमसे दूर रखना। अरे का कौनो डर यहाँ का हमा? हाँ। अब भाई डर रहे। ए भैया, हियाँ झगड़ा लड़ाई न करत जा, अच्छे से बर बिदाई करावा, ओकरे बाद जा घरे आराम से लड़े झगड़ा, जेतना लड़े झगड़े के हो। चला उठा लड़े। चला, उठा। लइ चला गाड़ी के लगे। भौजी, दे दिखाइ दे मुँह ना। अबे ना। मतलब पहिले होना ही देखा हुआ है। और का? मनी लेवइयो होइए, मनी। हाँ, तो हम दइ देब ना। अहय या बाटा यार। भौजी, अबहीं नाहीं है, पैसो बाद में दे दे, मुँह ना दिखाइ दे दे ना, का कुछ होइए का? ना है, हम ना दिखाओ। जा। का बे तोनन हियाँ का करता? हमसे पहिले आइके, आँय? टाल के टाल। पहिले तोनन भागियस। यार भैया, अबे भौजी के लेबो ना भाई। का बे? फोटो। ज्यादा ना बोल, बता देते हैं। एक ले दे बस। मारता हमार बेटे टूट गए। ए, हट। बाद में ले आ, जब बहरे निकरे उकरे लगी तो हट जा यार, तू सब एक ही खींच ले यार हमारे। कहत ही हट गया। रहइ दे दे। बहुत नोखी है ऊ, नोखे के मेहरारू पाए हैं। पाए थइये यही। जाए जा, हमरा सबके होए ना, तबो ना देखे देबो। आप एक काम करो, बस जाइए। ऊ भले है। तो भले है। हाँ, ऊ भले है। काहे ते आज फिर अपन सुहाग रात है ना? का हँसत के मन में लड्डू फूटत है ना? ज्यादा जिन बोला। ज्यादा ना बोलत ही। ठीक है, फिर रुक, तनी से एका सब धइ दी है। धइ दे। तो और बतावा, सब कैसे यहाँ घरे? ठीक है, हाँ। हाँ। कहते जौन बहुत बोलत रही, उ तोहार का लागे? बस, आँय? हमार बहिन है छोटकी। अच्छा, ठीक है। मतलब कि उ तोहार पहिला बियाह जौन भा रहा न, और मतलब कि उनके अंदर का गड़बड़ी रहा नहीं? उनकर दूसरे के साथे चक्कर रहा, तब हम चली आए। अच्छा, लेकिन हम वैसा नाइये ही, हमरे अंदर ऊ क्वालिटी नाइये बाटे। अच्छा। हाँ, बस यह थोड़ा बहुत पी लेत रही, वजह से हमार मेहरारू हमका छोड़ दे रही से बस, लेकिन अब पिए छोड़ दे ही। ठीक है फिर। हाँ। सब कुछ छोड़ा, चला पहिले घूंघट उठावा। बहुत नहीं किया लेकिन। तुम बहुत अच्छा लगा था। ठीक है, रुक जा, हम आवत है 1 मिनट में।